Kau. Bos. Ini kan. Oh, iya. Ini kena. Kalau ada.